So'owal ipiaxaical naxa ra nepe nache taroiguilo ye aviaq. Qaq sayayaten ra huo'o so siaxaua le'ec ilotague naxa nache huo'o ye huaña ra qaica ca loxonec. Qaq huo'o so na'aq qanachaxanalo so nayetraigui ye aviaq. Qaq nache qailaguet so siaxaua iaxaiquiolec lapaxai na laue qaltaq ana lqa laue. Qaq som qanayetaguet nache enaco ra laqtac: Ayem nache selotague na'a qoñitaigui. Ienaxat Salcharo. Qaq ra huo'o ca qaloitaique onaxaic ra qaiaxainia ra ienaxat. Ayem qauaselai yaqto' qami' sarema' ca qanmichitaique. So'owal siaxaual ialaq qollaxa nache qaiasela so maye nache som iguelaxaruo ima' pa'atrañi na lla'ac. Qaq som ivilreuo nache daqtaxateguempi som lauo'pi ra huo'o so ilotague na aviaq qaq so maye soxoraic. Huaña nache na ipiaxaicpi ra taigui na aviaq nache iasela.